ویڈیو آو دِنہٕ، میٲنۍ ہیہر بابن دیُت، یِم پوشہٕ کرٛیڈی ناوگام پٮ۪ٹھ چھِ بشیر احمد میٖر۔ تِمو چھِ راتھ یہِ ایلیگیشن لگٲومٕژ کہِ مےٚ ہسا آیہِ یور نوٚش، أمۍ ہسا کٔر مےٚ یہِ توڑ پھوڑ، ییٚلہِ کہِ تہِ مطلب تتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ حقیٖقت، سُہ چھُ بالکل سورُے کینٛہہ فیک۔ تِمو چھُ تتھ منٛز شو کوٚرمُت، اگرے بہٕ، مطلب، تِم ونان چھِ أمۍ چھُ انڈکشن پھُٹرومُت یا أمۍ چھُ تُلمُت انورٹر، أمۍ چھُ یہِ پننِس کمرس منٛز تھوٚومُت، کانٛہہ تہِ چیٖز، واشنگ مشین، مطلب، کانٛہہ تہِ یُس تِم ایلیگیشن لگاوان چھِ، أمۍ چھُ پننِس کمرس منٛز۔ ییٚلہِ تِمو یوٗتاہ ثبوٗت دیُت کہِ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اُمید چھم سٲری بیٚنہِ بٲے آسن ٹھیٖک پٲٹھۍ، اصل پٲٹھۍ۔ راتھ کوٚر مےٚ ویڈیو اکھ اپلوڈ، یتھ منٛز اننت ناگس منٛز سُہ بُزرگ اوس ونان، اسہِ ہسا آیہِ نوٚش گرٕ، أمۍ کٔر ییٚتہِ توڑ پھوڑ۔ تِم ٲسۍ واریاہ الزامات لگاوان۔ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کہانی چھِ زٕ پہلوٗ آسان۔ تہٕ وٕنکیٚس گٔے یہِ بیٚنہِ تہِ سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ یِنہٕ خٲطرٕ مجبوٗر۔ یہِ چھِ وَنان، یِم تہِ مےٚ پٮ۪ٹھ الزامات آیہِ لگاونہٕ، تِم چھِ سٲری غلط۔ اگر بہٕ غلط نیرٕ، تَمہِ خٲطرٕ یہِ مےٚ قونوٗن سزا دی، کورٹ سزا دی، بہٕ چھُس تَمہِ خٲطرٕ ریڈی۔ گۄڈٕ وٕچھِو، یہِ بیٚنہِ کیٛاہ چھِ وَنان، تَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ مزیٖد برٛونٛہہ کُن کَتھ۔ ویڈیو آو دِنہٕ، میٲنۍ ہیہر بابن دیُت، یِم پوشہٕ کرٛیڈی ناوگام پٮ۪ٹھ چھِ بشیر احمد میٖر۔ تِمو چھِ راتھ یہِ ایلیگیشن لگٲومٕژ کہِ مےٚ ہسا آیہِ یور نوٚش، أمۍ ہسا کٔر مےٚ یہِ توڑ پھوڑ، ییٚلہِ کہِ تہِ مطلب تتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ حقیٖقت، سُہ چھُ بالکل سورُے کینٛہہ فیک۔ تِمو چھُ تتھ منٛز شو کوٚرمُت، اگرے بہٕ، مطلب، تِم ونان چھِ أمۍ چھُ انڈکشن پھُٹرومُت یا أمۍ چھُ تُلمُت انورٹر، أمۍ چھُ یہِ پننِس کمرس منٛز تھوٚومُت، کانٛہہ تہِ چیٖز، واشنگ مشین، مطلب، کانٛہہ تہِ یُس تِم ایلیگیشن لگاوان چھِ، أمۍ چھُ پننِس کمرس منٛز۔ ییٚلہِ تِمو یوٗتاہ ثبوٗت دیُت کہِ یہِ چھےٚ دروازس لتھ کران، یہِ چھےٚ اندر اژان، ییٖتِس ییٚلہِ تِمو یہِ دیُت، تِم دِیِن مےٚ سُہ تہِ پروٗف کہِ مےٚ ہسا چھِ تِم چیٖز اندر ژٲنۍمٕتۍ یا مےٚ چھےٚ تِژھ توڑ پھوڑ کینٛہہ کٔرمٕژ۔ اگر تِم مےٚ پروٗف کانٛہہ تہِ دِن، اگر بہٕ گۄناہ گار گژھٕ ثٲبِت، بہٕ چھَس کانٛہہ تہِ سزا، یہِ تہِ مےٚ کورٹ دی، یہِ تہِ مےٚ پُلیٖس دی، بہٕ چھَس تَمہِ خٲطرٕ ریڈی۔ تَمہِ پَتہٕ حض چھِ یہِ کٲم، یِمو حض چھِ کٔرمٕژ اَسہِ کٲم، اَسہِ حض چھُ مکانَس زٕ کُنٛزٕ، یا یِم اَکھ کُنٛز چھُ مےٚ ہیہَر بابَس سۭتۍ، بیٛاکھ کُنٛز چھُ مےٚ پانَس سۭتۍ آسان۔ بہٕ کھٔژٕس راتھ گَرٕ، بہٕ ٲسٕس مالنہِ، مےٚ اوس سِرگُفوارہ یُس IO چھُ، تِمنٕے سۭتۍ ٲسٕس بہٕ راتھ دۄہَس، اَسہِ ٲس تھوڑا کورٹَس منٛز کٲم، بہٕ ٲسٕس تِمنٕے سۭتۍ راتھ، تہٕ مےٚ چھُ تَتنَس تہِ اَسہِ IO صٲبَس ووٚنمُت کہِ ژٕ کھَس مےٚ سۭتۍ، یَتھ مےٚ آلریڈی چھُ سِرگُفوارہ SHO صٲبَن ووٚنمُت، ییٚمہِ وِزِ تہِ ژےٚ کورِ ہُنٛد کینٛہہ پَلو ٲسی آسان اَنُن، کینٛہہ ٲسی آسان اَنُن، ژٕ ٲسۍزِ گژھان۔ مگر ژےٚ گژھی سۭتۍ کینٛہہ آسُن، تَمہِ وجہ سۭتۍ ٲس مےٚ موج سۭتۍ، مگر مےٚ چھُنہٕ، تۄہہِ آسوٕ تہِ وٕچھمُت تہِ ویٖڈیوَس منٛز، میٛٲنۍ مَدر اَندَر اَژان ٹوٹلی کِہیٖنۍ نہٕ، نہ چھِ مےٚ پَنٕنۍ بٔچی اَندَر اَژان، صرف چھَس بٕے اَژان۔ بہٕ کیٛازِ گٔیَس وایلَنٹ؟ مےٚ کیٛازِ دیُت، مطلب، دروازَس یہِ کٔرمٕژ توڑ پھوڑ؟ بہٕ چھَس وَنان، اَتھ منٛز گژھن اِنویسٹِگیشَن۔ اگر، مطلب، مےٚ پٮ۪ٹھ کانٛہہ تہِ پرٛوٗف چھُ، تِم وَنان چھِ، مطلب، کانٛہہ ایلیگیشَن لَگان، ژےٚ کٔرٕتھ توڑ پھوڑ، تَتھ دِیِن مےٚ پرٛوٗف۔ تِم گژھن SHO صٲبَس برونٛہہ کَنہِ، تِم گژھن کورٹَس برونٛہہ کَنہِ، ییٚتٮ۪ن تِم دِیِن سُہ پرٛوٗف، سُہ توڑ پھوڑ ہٲوِن تِم، بہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھَس کَران۔ مےٚ چھُ خانٛدَر کوٚرمُت 2017س منٛز، یَتھ مےٚ ایفیڈیوِٹ چھُ دیُتمُت، ہیہَر بابَن تہِ چھُ ایفیڈیوِٹ دیُتمُت، خانٛدارَن تہِ، یُس آلریڈی 3 ؤرِین اوس نٮ۪بَر، سعودی عرب اوس سُہ گوٚمُت، تہٕ تَتھ دوران چھِ اَسہِ بٔچی اَکھ زٮ۪وان، یۄس وٕنکیٚنَس 4 ؤرِش چھےٚ وٕنکیٚن پریزنٹس منٛز، سۄ چھےٚ سکوٗلِنگ تہِ کران۔ مےٚ، أمۍ حض چھِ میٲنۍ خانٛدارن یہِ وٕچھمٕژ، صرف 1 رٮ۪تس پانس سۭتۍ تھٲومٕژ یہِ بچہِ، باقٕے نہ حض چھُنہٕ أمِس پتہ ٹوٹلی کِہیٖنۍ مےٚ کتہِ چھُ بچہِ، کِتھ کٔنٮ۪تھ چھُ۔ أمِس چھُنہٕ ٹوٹلی اَسہِ سۭتۍ مطلب کانٛہہ رٲبطہٕ، تٔمِس چھُ نمبر سون تہِ بلاک، سُہ چھُ بالکل ہایڈ۔ بہٕ چھَس کران SSP صٲبَس گُزٲرِش، بہٕ حض چھَس سو ہلم دٲرِتھ چھَس سو وَنان کہِ مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ ضوٚرَتھ۔ مےٚ چاہے گولڈ چھُ دیُتمُت مکان خٲطرٕ، یَتھ یِم وَنان چھِ مکانَس أمۍ کٔر توڑ پھوڑ، یُس آلریڈی میٲنِسٕے خانٛدار سُنٛد چھُ۔ مےٚ چھُنہٕ تور دِوان، مےٚ چھُ ہیٚہَر بابَن أنمٕژ، ییٚمۍ راتھ ویٖڈیو چھُ کوٚرمُت سوشَل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ۔ تٔمۍ چھُ تَتھ منٛز ووٚنمُت کہِ ییٚمۍ سا کٔر مکانَس، یُس کہِ میٲنِس خانٛدار سُنٛد یہِ مکان چھُ۔ ییٚمہِ وِزِ مےٚ خانٛدر چھُ آمُت کرُن، بہٕ چھَس تٔتھۍ مکانَس منٛز ژامٕژ، ییٚمیُک قرضہٕ میٲنِس خانٛدارَس اوس، تہٕ تَتھ منٛز چھَس بہٕ تٔمِس پَنُن گولڈ دِوان، بیٚیہِ چھَس بہٕ تٔمِس کیش تہِ دِوان، پنٛنِس خانٛدارَس یہِ قرضہٕ ورضہٕ نکھٕ والنہٕ خٲطرٕ۔ تَمہِ پَتہٕ حض آو سُہ 3 وٕہٕرۍ، آو سُہ جوٗنَس، یَتھ جوٗنَس منٛز۔ تَمہِ پَتہٕ کٔرٕن کٲم، روٗد ییٚتہِ رٮ۪تَس کھنٛڈَس، دیُتُن کورِ سۭتۍ رٮ۪تھ اَکھ، تَمہِ ووٚتھ تہٕ گوٚو گَرٕ۔ بہٕ نہ حض چھَس نہٕ کِہیٖنۍ، بہٕ چھَس بَس یُتُے وَنان، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ ضوٚرَتھ، مےٚ چھُنہٕ پراپرٹی ضوٚرَتھ، نہ چھُ مےٚ بدل کینٛہہ ضوٚرَتھ، بس مےٚ أنۍ وُن خانٛدار۔ مےٚ نہ حض چھُ، مےٚ حض چھِ کوٗر، بہٕ کوٚت گژھٕ یہِ سیاست ہٮ۪تھ؟ مےٚ نہ حض چھُنہٕ ٹھِکانٕے کانٛہہ۔ مےٚ پٮ۪ٹھ کٔرِو، بہٕ چھَس غریٖب مٲلۍ سٕنٛز کوٗر، ژور بیٚنہِ چھِ اَسہِ، بیٚیہِ چھَم پَنٕنۍ کوٗر تہٕ أسۍ حض چھِ وٕنکٮ۪ن غریٖب مٲلِس پانٛژھ کورِ پیٚمژٕ نَکھٕ۔ أکِس بٲیِس حظ چھِ اَسہِ وٕنکٮ۪ن پانٛژھ بیٚنہِ پیٚمژٕ آز بٕتھِس مَرنہِ۔ مےٚ ؤنِو حظ، بہٕ اگر مٲلۍ ماجہِ پَنٕنۍ نَکھٕ وٲلِس، أمۍ اگر سِٹے اوٚن میٲنِسٕے، مطلب، خاندار سٕنٛدِس مکانَس، بہٕ چھَس ایٚکسیٚپٹ کَران، سُہ چھُ أمِس نیٚچوٗ۔ بِلکُل، یِم چھِ تَتہِ نَس۔ یِتھ کٔنۍ یوٗتاہ أمِس چھُ رایٹ بَنان، مےٚ تہِ چھُ تیُتھُے رایٹ بَنان۔ بہٕ بیٚہمہٕ پنٛنِس خاندار سٕنٛدِس ٹھِکانَس پٮ۪ٹھ، ییٚتہِ نَس بہٕ تٔمۍ ترٛٲومٕژ ٲسٕس 2024 منٛز۔ أمۍ حظ کٔر کٲم، یہِ آو میون خاندار جوٗنَس منٛز، تَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ واپَس ژَلان۔ یَتھ دوران مےٚ واریاہ زیادٕ ہراسمنٹ چھِ گژھان وٲرۍوِکٮ۪ن ہٕنٛدِ طرفہٕ۔ تہٕ مےٚ چھُ راتَس، بہٕ چھَس ییٚلہِ تہِ بہٕ کھَسہٕ، یا تہِ چھِ مےٚ آسان ایلیگیشن یِژھٕے کینٛہہ، یۄس یِمو سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ کھٲجمٕژ چھِ، نَتہٕ چھِ آسان کران یِم کٲم، یِم چھِ مےٚ روتلہِ یِوان، چھِ یِم دَمکاوان، ڈراوان چھِم۔ بہٕ چھَس سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ اگر بہٕ یِم کَتھٕ چھَس نہ وَنان، بہٕ چھَس بِلکُل سٲری، پرٛٮ۪تھ کُنہِ کَتھِ ہِنٛدۍ چھِ مےٚ ایویڈنس، پرٛٮ۪تھ کُنہِ کَتھِ ہِنٛدۍ چھِ مےٚ پروٗف۔ بہٕ چھَس وِد پروٗف، مطلب، آمٕژ ییٚتہِ نَس، بہٕ آیَس نہٕ ہنٛگتہٕ منٛگہٕ کینٛہہ۔ چاہے SSP صٲب چھُ، چاہے SHO صٲب چھُ، یِم تہِ، مطلب، ڈسٹرکس منٛز اَسہِ DIG صٲب چھُ یا کورٹس منٛز گژھِ یہِ کَتھ، بہٕ چھَس وَنان تِم کٔرِن اَتھ منٛز انویسٹیگیشن۔ مےٚ ؤنِو خۄداے سٕنٛدِ پاسہٕ، بہٕ کوٚت گژھٕ؟ مےٚ دیٖتو شیلٹر کانٛہہ، ییٚتہِ نَس بہٕ یہِ پَنٕنۍ کوٗر تہٕ پَنُن بَنٛڈٕ شیٚپراوہا۔ بہٕ گژھٕ نہٕ گژھُن تیُتھ کینٛہہ غلط قدم تُلنہٕ خٲطرٕ مجبوٗر، ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ مےٚ ییٚمِس کورِ تہِ روزِ ہر انسان کی دو کہانیاں ہوتی ہیں، ایک وہ جو وہ سب کو سناتا ہے، دوسری وہ جو وہ سب سے چھپاتا ہے۔ یا اوس سُہ بُزرگ الزامات دِوان، اللہ تعالیٰ زانہِ بہتر، صحیح چھا یہِ بیٚنہِ کِنہٕ صحیح چھِ أمۍ سٕنٛدۍ وٲرۍوِکۍ۔ تہِ زانہِ اللہ تعالیٰ، کیٛازِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کہانی چھِ زٕ پہلوٗ آسان۔ أمِس بیٚنہِ ہُنٛد وَنُن چھُ، اگر مےٚ خطا کھسہِ، اگر بہٕ خطاوار ٲسٕس، تَمہِ پَتہٕ چھُ کورٹَس، تَمہِ پَتہٕ چھُ پُلیٖسَس اختیار، یِم الزامات مےٚ پٮ۪ٹھ لگاونہٕ آے، اگر تِم درست درٛاے، کورٹَس چھُ اختیار۔ اَمہِ پَتہٕ زانہِ اللہ تعالیٰ حقیٖقت کیٛاہ چھِ۔ مگر ییٚتٮ۪ن چھِ اَکھ کَتھ، میٛانہِ ایکسپیرینسہٕ حساب، ییٚمِس کورِ گرِ آسہِ پننِس مٲلِس عزت تٔمۍ سٕنٛزِ خاندارنہِ نِش، سۄے کوٗر کرِ وٲرۍوِس منٛز پننِس ہیہَر بابس تہِ عزت، پننہِ ہشہِ تہِ عزت۔ سٲری چھِنہٕ ہِوی آسان کینٛہہ۔ کانٛہہ بیٚنہِ سمجھِ، کورٮ۪ن متعلق چھُ یِوان غلط لفظ استعمال کرنہٕ، یِمن چھُ وٲرۍوِس منٛز آسان ظُلُم۔ مگر اگر حقیٖقتاً وٕچھو، ییٚمِس کورِ وٲرۍوِکۍ چھِ اصل آسان، ہتہٕ منٛز 99% چھِ تِمن کیسن منٛز نۄش آسان تِمن غلط۔ تہٕ وۄنۍ یِمن نۄش آسہِ ٹھیٖک، تٔمِس چھِ وٲرۍوِکۍ آسان غلط۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن پرٛٮ۪تھ أکِس کورِ مٲلِس پردٕ پوٗشی۔ اکثر چھِ ونان، کورِ مول چھُ، أمِس پزِ کٲر تھاوٕنۍ تَل کُن۔ کیٛاہ أمۍ چھا گۄناہ آسان کوٚرمُت کانٛہہ زِ أمِس چھِ آسان کوٗر زامٕژ؟ تہٕ یِمن یہِ لٔجمٕژ چھِ آسان وٲرۍوِکٮ۪ن، سُہ چھُ آسان پانہٕ کورِ مول۔ یُس سُہ أمِس نۄشہِ سۭتۍ کرِ، یہِ چھُ مکافاتِ عمل۔ یِم حرکات سُہ أمِس نۄشہِ سۭتۍ کرِ یا ہش أمِس پٮ۪ٹھ ظُلُم کرِ، تہِ پیٚیہِ أمِس پننہِ کورِ سُہ عذاب تُلُن۔ کیٛازِ اکثر چھِ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛدۍ گۄناہ آسان، یِمو سۭتۍ پتہٕ اولاد چھِ یِوان ولنہٕ۔ بے گۄناہ چھُ بٕتھِ لگان اولاد۔ أمِس بیٚنہِ ہُنٛد وَنُن چھُ، مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ خطا۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ تہِ وَنان، تہِ زانہِ اللہ تعالیٰ صحیح اوسا ہُہ بُزرگ کِنہٕ صحیح چھےٚ یہِ بیٚنہِ وَنان۔ تَمہِ پَتہٕ یہِ ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ چھِ سٲری، ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن، پنٛنہِ شریٖکِ حیات یُس آسان چھِ، أمِس گژھِ قدٕر کَرٕنۍ۔ یہِ چھے نہٕ ژےٚ نوکر آسان کینٛہہ، أمِس چھِ تَوَے وَنان شریٖکِ حیات۔ یہِ چھے ژےٚ آسان زِندگی ہُنٛد اَکھ حِصہٕ۔ أمِس چھُ یِوان وننہٕ صُبحٲے، "بتہٕ تھٲیزِ رٔنِتھ، سیُن تھٲیزِ رٔنِتھ، چاے تھٲیزِ کٔرِتھ، اَمہِ پتہٕ کٔرۍزٮ۪کھ بچہٕ سکوٗل۔" مرد چھُ وۄتھان صُبحٲے، یہِ چھُ نیران بِچارٕ پننِس کامہِ دۄہس۔ أمِس تہِ پٮ۪وان 10ن ہٕنٛز 10 بوزنہِ۔ اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ یہِ گرٕ چھُ یِوان، پتہٕ چھُ یہِ دَپان، "بہٕ بیٚہمہٕ ہا سکوٗنہٕ سان۔" اَتہِ چھِ آسان اکھ وٕچھان بیٚکِس، بیٛاکھ وٕچھان بیٚکِس۔ خاندارِنۍ چھَس وَنان، "چانہِ ماجہِ ووٚنُے مےٚ یِتھ کٔنۍ۔" موج چھَس وَنان، "چانہِ خاندارنہِ ووٚنُے مےٚ یِتھ کٔنٮ۪تھ۔" یِہنٛزِ یِمن دۄن ہٕنٛزِ لڑایہِ منٛز چھُ منٛزٕ باگ اکھ نوجوان تباہ گژھان۔ اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ یِہوے نوجوان چھُ پننِس کارس نیران، موٚزوٗر پیشہٕ چھِ سٲری، اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ یہِ پننِس کارس چھُ نیران، یا گژھِ أمِس وتہِ پٮ۪ٹھ کُنہِ جایہِ ایکسیڈنٹ، یا یی یہِ کُنہِ جایہِ ؤسِتھ۔ پتہٕ کیٛاہ چھُ کران؟ ییٚلہِ یہِ نفر چھُ مران، پتہٕ چھِ أمۍ سٕنٛدِ ناوٕ چیٖز یِوان بٲگراونہٕ، أمِس چھُ یِوان فاتحہ پرنہٕ۔ وُنہِ چھِ آسان أمِس 15 دۄہ گٔمٕتۍ، پٮ۪ٹھٕ چھِ أسۍ کران وازوان۔ تِم چھِ الگ رسوٗمات، مےٚ چھَنہٕ تَتھ پٮ۪ٹھ کَتھ کَرٕنۍ کینٛہہ۔ یہِ أسۍ مۄردَس پَتہٕ یہِ خٲطِردٲری چھِ کَران، اَمہِ کھۄتہٕ اوس بہتر اگر أمِس زِندَس سام ہٮ۪وو، أمِس دَپو، "ژےٚ ما چھے پریشٲنی کانٛہہ؟" کانٛہہ، ژےٚ ما چھی غم کانٛہہ أنٛدٕرۍ کِنۍ کھٮ۪وان؟ بہٕ وَنہٕ نہٕ یہِ بیٚنہِ چھِ غلط، أسۍ چھِ پانہٕ ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ۔ اللہ تعالیٰ رٔچھِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز۔ کیٛازِ اکثر مےٚ تہِ بنوو ویٖڈیو، بہٕ تہِ وَنہٕ کَتھ دَہ، بیٛاکھ بوے تہِ بنایہِ ویٖڈیو، سُہ تہِ وَنہِ کَتھ دَہ۔ مگر رِیَلٹی منٛز ییٚمِس یہِ غم چھُ آسان اویزان گوٚمُت، یُس یہِ مُصیٖبت ژالان چھُ آسان، أمۍ سٕے چھِ آسان پَتہ حقیٖقت کیٛاہ چھِ۔ یِتھ کٔنۍ أمۍ بُزرگن یَوٕ پنٕنۍ دعویٰ ؤنۍ، "اسہِ ہسا چھُ نۄش غلط، سُہ آیہِ، تٔمۍ کوٚر حملہٕ"، تِتھے کٔنۍ چھُ ییٚمِس بیٚنہِ تہِ دعویٰ، یہِ تہِ آیہِ دعویٰ سان۔ یِتھ کٔنۍ ہُمۍ بُزرگن ووٚن، "اسہِ چھُنہٕ خطا کِہیٖنۍ"، تِتھ کٔنۍ چھِ یہِ بیٚنہِ تہِ ونان، "مےٚ چھُنہٕ خطا کِہیٖنۍ۔" خطا آسہِ دۄشوٕنی، تہِ چھُنہٕ بنٲنی کہِ ہُمنٕے یوت آسہِ خطا، یِمن آسہِ نہٕ خطا کِہیٖنۍ۔ پتہٕ ییٚلہِ حقیٖقتس منٛز چھُ وٕچھان، ٲخٕر چھُ پوٚزُے پزان۔ یَوٕ تہِ ٲس مےٚ بیٚنہِ اکھ فون کران، دوٚپُن، "مےٚ گوٚو واریاہ ٹایم، بہٕ ٲسٕس سونٛچان بہٕ کرٕ ہا تۄہہِ سۭتۍ کتھ، مگر بہٕ ٲسٕس نہٕ بہران کِہیٖنۍ۔" دوٚپُن، "مےٚ گوٚو تقریباً اکھ ؤری مالِنِس منٛز۔" دوٚپُن، "أسۍ چھِ شےٚ بیٚنہِ۔" دوٚپُن، "أنٛدٕرۍ أنٛدٕرۍ چھَس بہٕ ختم گٔمٕژ۔" دوٚپُن، "وۄنۍ چھُسو تۄہہِ ونان۔" حالانکہ چھُنہٕ تہِ جٲیِز کینٛہہ، کیٛازِ یہِ چھُ اکھ نامحرم، أمِس سۭتۍ کتھ کرٕنۍ، مگر بعضے اوقات اگر کٲنٛسہِ ہٕنٛز زندگی بچہِ۔ سۄ بیٚنہِ ٲس یتھ حالاتس منٛز وٲژمٕژ کہِ سۄ ٲس دپان، "بہٕ کرٕ وۄنۍ خودکُشی۔" امہِ پتہٕ ووٚن مےٚ تٔمِس، دوٚپمس، "صبر، صبرُک دامن پزِ رٹُن۔ خودکُشی چھنہٕ کُنے مُصیٖبتُک حل، زندگی سۭتۍ گژھِ لڑُن۔" تٔمۍ تہِ ؤنۍ پنٕنۍ دٲدۍ بِچارِ، أنٛدرۍ أنٛدرۍ کیٛاہ چھُم گوٚمُت، بہٕ کوٚت چھَس وٲژمٕژ۔ دوٚپُن، مےٚ آیہِ گۄڈٕنٮ۪تھ نِشانہِ پٮ۪ٹھ آیہِ مےٚ 5000 رۄپیہِ دِنۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ییٚمِس سۭتۍ مےٚ گوٚنٛڈمُت اوسُکھ، ساروی دوٚپ، "یہِ چھُ عٲلمہِ دیٖن، یہِ چھُ ہُہ، یہِ چھُ ہُہ، سُہ چھُ پروفیسر تہِ۔" دوٚپُن، اَمہِ پَتہٕ چھُ مےٚ یہِ وَنان، "ژٕ دِ مےٚ 5000 رۄپیہِ۔" دوٚپُن، یِم یِمو نِشانہِ دۄہ مےٚ 5000 رۄپیہِ ٲسۍ ترٛٲومٕتۍ، تِم تہِ دِتمَس۔ دوٚپُن، منٛزٕ گوٚو ٹایم کہِ یہِ چھُ وَنان، "ژٕ دِ مےٚ 40000 رۄپیہِ۔" لٔڑکہٕ چھِ، کورِ چھِ لٔڑکہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ کَران خبر کیٛاہ۔ یہِ بِچٲرۍ چھِ پانہٕ آسان درسگاہَس منٛز پَرناوان، أمِس چھِ 1500 رۄپیہِ آسان تنخواہ۔ یہِ چھُ بیٚیہِ أکِس مردٕ سُنٛد حق پنٕنۍ خانٛدارِنۍ پَکناوٕنۍ، پَنٕنۍ شریٖکہِ حیات پَکناوٕنۍ۔ أمِس گژھِ زِنسٕے قدٕر کَرٕنۍ، کیٛازِکہِ ہر رشتے کی قدر وقت پر کیا کرو، کیونکہ جب ہم رشتے کی قدر وقت پر نہیں کرتے، تب وقت ہمارے بیچ میں سے رشتہ نکال لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ رٔچھِن أمِس بیٚنہِ تہِ پنٛنِس حفظ و امانَس منٛز۔ ہو سکتا ہے کمی پیشی چھِ گژھان۔ اللہ تعالیٰ دِیِن دۄشوٕنۍ طرفن صحیح سونٛچ کٔرنکھ اللہ تعالیٰ عطا، تہٕ کوٗشِش گژھِ ہمیشہِ کرٕنۍ، ییٚلہِ تہِ رِشتس منٛز غلط فہمی گژھِ، غلط فہمی گژھِ دوٗر کرٕنۍ۔ زندگی چھِ آسان، اتے چھُنہٕ یِوان اِنسانس، مثال، کانٛہہ چھُ واتان 30 ؤری، 40 ؤری، أمِس نہٕ سمجھی تران یِم 40 ؤری کپٲرۍ درٛاے۔ وۄنۍ اگر کٲنٛسہِ سۭتۍ نکاح چھُ یِوان کرنہٕ، اَمہِ پتہٕ گژھِ کوٗشِش کرٕنۍ، زندگی گژھِ اَسان گِنٛدان گُزارٕنۍ۔ وۄنۍ چھِ کٲنٛسہِ بیٚنہِ خانٛدار یِوان تیُتھ، أسۍ چھِ وَنان صبر گژھِ کرُن عام لفظن منٛز، مگر یہِ چھُ أمۍ سٕے آسان پتہ بہٕ کُس دود چھَس ژالان۔ یہِ چھِ أنٛدرۍ أنٛدرۍ آسان ختم گٔمٕژ۔ یہِ بیٚنہِ پنُن مالیُن گرٕ ترٛاوان، اَمہِ پتہٕ گژھان وٲرِو گرس منٛز۔ تتہِ آسان بدل حساب کتاب، تِمن آسان وۄتھنُک بیٚہنُک بدل حساب کتاب، گرِ آسان أمِس بدل حساب کتاب۔ أمۍ سٕے بیٚنہِ ونان، بہٕ چھُس بیٚیہِ ونان، ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ چھِ سٲری، چھُنہٕ اِنسان یژھان سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ یِم کتھٕ کرنہِ، مگر مجبوٗر چھِ گژھان۔ أمۍ سٕے بیٚنہِ ییٚلہِ اولاد چھُ آسان درشِکم، پتہٕ چھُ أمِس ڈاکٹر ونان، "امہِ خٲطرٕ چھِ ژےٚ سٔرجری کرٕنۍ، ژٕ چھکھ تیار؟" دپان، "آ، بہٕ چھَس تیار امہِ خٲطرٕ۔" أمۍ سٕے بیٚنہِ اگر ترٛےٚ کورِ یکجاہ زٮ۪ن، ژور کورِ یکجاہ زٮ۪ن، یہِ چھِ آسان موتس درمیان، موتس تہٕ زندگی درمیان جنگ لڑان أمۍ سۭتۍ۔ أمۍ سٕے پتہٕ یِوان وننہٕ، "أسۍ ژھٕنوتھ مۄکلٲیِتھ، أسۍ دِموے طلاق، کیٛازِ ژےٚ کیٛازِ زایی کورے؟" یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد دیُن، یہِ ما چھِ پانہٕ اَنان کُنہِ جایہِ۔ جہالت گژھِ ترٛاوٕنۍ۔ بہٕ چھُس بیٚیہِ ونان، پننہِ شریٖکہِ حیاتس گژھِ قدر کرٕنۍ، یہِ گژھِ تِمن پرٛژھُن، یِم یِمن دٕر دٕر چھِ کران، پتہٕ چھُ پوٚت ژھاین آسان وٕچھان۔ وۄنۍ ہے تٔمۍ سُنٛد آلو گژھِ ہا کُنہِ کِنۍ، وۄنۍ ہے ییٚتی خٲلی اگر بیٚہہِ ہا، تی اوسُم کٲفی میانہِ خٲطرٕ۔ کیٛازِ ییٚلہِ چیٖز چھُ راوان، تَمِچ قدر چھِ پتہٕ اِنسانَس لَبان، یہِ چیٖز کوٗتاہ ضروٗری اوس میانہِ خٲطرٕ۔ اللہ تعالیٰ دِیِن پرٛٮ۪تھ أکِس بیٚنہِ، پرٛٮ۪تھ أکِس نوجوانَس صحیح وَتہِ پٮ۪ٹھ یِنُک توفیٖق عطا۔ تہٕ بیٚیہِ یِمَن دۄن پانہٕ ؤنۍ، أمِس بیٚنہِ چھِ وٲروِکٮ۪ن سۭتۍ کانٛہہ مسلہٕ، اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ یِمَن یِم غم تہٕ پریشٲنی دوٗر، کیٛازِ یہِ گرٕ پریشٲنی چھِ أنٛدٕرۍ أنٛدٕرۍ اِنسانَس کھٮ۪وان۔ میانہِ طرفہٕ چھُ لۄکٕٹ اکھ رِکویسٹ، اگر چینلہِ پٮ۪ٹھ گۄڈٕنیتھ، تیٚلہِ کٔرۍزیو چینل سبسکرایب۔ باقٕے چھُ اللہ حافظ۔